Ni menen nung samar Yisui ni kümzük, aser kü mulung tesangwa kisü. Kü nela kümzüktsü, kü nela peritsü, Yisu den jembi nung ni shitak kümogo. Arung. Yisu den tera jembi ya. Tangsa. Asen timtem ajak shia. Shiang. Pa ya angashitsü. Aser pai. Shitak langzütsü. Ki. Sarasadem trasangma. Aser. Ne mulung nung mijang rua. Tangna. Yisu den tera jembi nung na ajungtsü. Külemang tasak nung tepela melira, anütsüng kedak meyaloktsüra. Yipruji adoka peti nung nempangra, Yisu den jembira ajak prong sangwatsü. Arung. Yisu den tera jembia. Tangsa. Asen timtem ajak shia. Shiang. Pa ya angashitsü. Aser pai. Shitak langzütsü. Ki. Sarasadem trasangma. Aser. Ne mulung nung mijang rua. Tangna. Yisu den tera jembi nung na ajungtsü. Tetsübu tajepa, kü mulung nung lira, anepdang aonung Yisui na nitsü. Kü sarasademba, kü timtem pai meten, Yisu den jembira ni shitak akümer. Arung. Yisu den tera jembia. Tangsa. Asen timtem ajak shia. Shiang. Pa ya angashitsü. Aser pai. Shitak langzütsü. Ki. Sarasadem trasangma. Aser. Ne mulung nung mijang rua. Tangna. Yisu den tera jembi nung na ajungtsü. Khrista nung temeim adianutem, iba aonunga Tsüngrem o ka angatsü asoshi, asenok nem Tsüngremi mapang tajung moatsü nung, Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsüdi. Iba item moatsüba mapang asütsü. Tsüngrem taoji tulu anguba mapang asütsü. Amangba pur ajak Tsüngremi semdanga moajang ta sarasadema teluajang maneni pela shishia agizüker. Ni taonung asenok den azüngtsü shimtetba lai, Yeremia tapu terser tenet, tukong tenet aser tiji yamai azünger. Shibai Kibuba dak tamang akar, shiba tamangbaji Kibuba lir, pa temoatsü, pa tzü anasatemba süngdong mesüka lir, kobai pei teratem ayongleni yanga yoker, aser tatsük arudang metsübur. Kechiyong latutem tamak alir, aser nükraküm nung shisa mepulur, kechiyong lai tejang atangba manener. Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Yeremia ainker asenok ajaki metetba ainker rongnung ka. Pa mapa, inyakba tepiyong, pai pei nüburtem asoshi, süngyanglu külemba aser temenen mapa asoshi, Tsüngremer o bendangba arutsü indang, maneni shin mesü. Pai shinbaji pa tenük agi angu, aser aji tesüngmangtsü ka lir. Tsüngremer terasaba, Tsüngremer tashi, Tsüngremer ain ka, par nüburtemi ajurutsüba, tesamatsü, takoksatsü ajurutsüba indangji, pai shinba ama pa tenük agi itemji angu. Babilon chubai, Jerusalem jara aser tenlagi ajak raksatsüba, nübur aika Babiloni tepok daki chubai anir benera aoba. Saka iba ain karisa, ano Tsüngrem dak tamang ayurtem asoshibo, Tsüngrem taoji ka, Tsüngrem temoatsü ka angutsü indang, ano iba ain karisa shin. Tsüngrem terasaba, aser Tsüngrem temoatsü ka par nüburtem nung nungi, tejak meyipa, Tsüngremi memoatsütsüsa, Tsüngrem terasaba parnok madangi aruba, pa tenük agi nguaka, aser yamaji adokoka, There was a message of hope. Parnok asoshi ano teimla ka liasü. Aser ibaji Yeremia ainkar nem, pa nem iba mangdangji agütsü. It is a promise of restoration. Parnok ano tanaben lepba, tanaben shia ano tajungba kümdaktsütsü asoshi, Yihuda lima aser nüburtem, shirnoki Tsüngrem bushir, aser Tsüngrem dak amenloker, Tsüngrem dak tamang kateter, parnok asoshibo ano Tsüngremi taoji ka, temoatsü ka sayutsü asoshi, iba laishiba tukong nungji jangratemtsü, mulung anisüngzüktsü o indang zülua angutsü. It was a message of hope for those who trust in the Lord. Tsüngrem dak shirnoki amanger, parnok asoshibo iba ya ano teimla tasen ka anguba indang liasü. Parnoki dang Khristai mulungba ama liteter bangla, parnoki dang, parnok tanelaji merükteta Tsüngrem den lidi ser bangla, Tsüngremi parnok nem tatok agütsütsü indang. Iba laishiba tukong nungji angur, Tsüngrem temeim kodanga memelenshir, meimchir tashi maiba, meimchir metok meperi mapensaba, Tsüngrem anema inyakbatem liaka, Tsüngrem temeimbo ano asenok den kasa dang alir. Yihuda lima, Yihuda nunger ajak, Tsüngrem amadoker temenen nung asonger aliba, nisung ajak temulung alemba aser süngyanglu külemba ajanga, parnok ajak par lima takoksa tia nung ajurua liaka, Tsüngrem dak tamang akaba pur asoshibo ano taoji ka angutsü indang. Tsüngrem dak dang tamang kateti ser bangla, parnoki dang miba Tsüngrem bushir bangla, parnok asoshibo ano temoatsü, Tsüngremer tenangzükba, aser Tsüngremer tatok anguba pur asütsü. Tsüngrem taoji angutsü asoshi, iba laishiba tukong nung jagi asenoki angateter, aser Yeremia ainkari ibaji shinadoktsü. Anungji tesamatsü, takoksatsü, ajurutsüba pur asoshi, ano Tsüngrem dangi miyiper bangla, teimla ka lir, ta iba osang tajungji Yeremia ainkari parnok den shin. Amidst the condemnation, the ungodliness and idolatry, parnoki Tsüngrem amadokaka, parnok Tsüngrem chir ama masü temenen parnoki benshia liaka, parnoki süngyanglu jenti külemaka, Israel nunger aser par arogoji, parnoki dang Tsüngrem bushir bangla, Tsüngrem taoji ano parnok asoshi lir ta asüba tenangzükba iba ainkari Israel nungertem den shin. Tsüngrem dak jenokba pur temoatsüba, shibai pa ozüng kübok amang sangwa ajak nung jajar. Paji Yeremia ainkari ashiba amaji, ayongpang nung süngdong atemba ama lir. Shibai Tsüngrem akümtsübur, pa tejashi, pa tekangshi aika liaka, Tsüngremi pa nem tashi ka agütsütsü. Lisem lima nung süngdong ka kodanga mesüidang tajungba, tajungba kümtetba ama, Tsüngrem bushirtem, Tsüngrem dangi arurtem, Tsüngrem dak jenokertembo koba tia südir saka, parnok lisem lima nung süngdong tajung ama akümtsü. Lisem lima nung süngdong adokbaji erbang dang erbangla tesümatsü ka lir. Tsüngsarusa mapang, alima tatsük. Saka lisem lima nung adokba süngdongtemji kodanga masür. Parnok jagi tzü bendener, aser parnok süngdongji kümküma lir. Parnok tutemji nakrema lir. Aser parnok süngdong jagi aküm agütsür, chiyongtsü agütsür, süngjang shitak tangtsür. Parnok süngdongji jangratemtsü ka, kecha tashi agia makoksatsütsüsa, alima tia kecha aruji aruka, tizüka litettsüsa, pa jenjang, aser pai teinyaktsü tim inyaktettsüsa, item süngdongtem alir. Yeremia ainkari item süngdongji ateshia, Tsüngrem chir shirnoki Tsüngrem dak jenoka lir. Tia kechisa ajurudir ajuroka, koba tia ka nungsa amenloka, metenloka odir oaka, kobasa ajurudir ajuroka, item tia ajak nungji Tsüngrem dak jenokba takümji lisem lima nung süngdong mesüka lir ta Yeremia ainkari iba osangji, Tsüngrem taoji indangji parnok dang ashitsü tenzüker. Item süngdongtem nungi atokba, süngjang atokba jidang masü. Saka san asoshi, napong asoshi, remperia mangudang, item süngdong nung jagi kongsangji agizüka, item jagi santem aser napongtem chiyongtsü agütsür. Aser ano miaputettsü asoshi, san nükertem asoshi, miaputsü asoshi, item kongsangtemji agizüka, item jagi miapur. Anungji, lisem lima nung süngdong akabaji, ajak ajangzüktetba, ajak temoatsü agütsüba süngdongtem lir. Tatsük aruaka, par lima nung küm ka dang tsünglu manguyonga litettsüsa item süngdong ya lir. Ibaji pushidang aor bangla, parnok teraji tzü bener arutettsüsa, aser parnok terajagi tzü lenmangji nguteta, terajagi yangpanga, parnok süngdongtem asoshi tzü teburi agütsütettsüsa, item lisem lima nung aliba süngdongtem ya yenteta lir. Scientist temi ashir, süngdong ka ya 50 percent bo tzü, aser tzü dak metaloker lir. Anungji süngdong kaji tzü melir bangla sadoktsü. Lisem lima nung süngdong alibatemji par terajagi tzü nguteta, tzüji bener arua par süngdongtemji agüja, iba süngdongji pa talitsü tim ka nung, aser pa inyaktsü tim ka, aser pa dak aliba ajak inyaktettsüsa, koktettsüsa, tia ajak nung litettsüsa, item terajagi tzüji bener arua iba süngdongji mesür. Yeremia ainkari, süngdong koba tera junga yanga ka, iba indang nisung taküm Tsüngrem dak tamang katetba indang atishiba ya. Parnok anguba lisem lima nung süngdongtem, koba süngdongtem tsüngsarusa, tsünglu maruba mapanga tizüka liteter. Tzü ali manung takong küma ka, parnokbo tzü aru lenlemang parnoki ngua lir, tera junga yanga lir, yamaji mesüka, ali meimchir taküm, Tsüngrem dak shirnoki jenoka lir, parnok takümji iba süngdongji mesük ta atishia Yeremia ainkari par nüburtem den jembi mesü. Tizüka litepba süngdong. Tamanger taküm shia ya, Tsüngremi yangluba. Shirnoki Tsüngrem dak jenoker. Ne tianglu sangdak, nai jenokar bangla, ni jenokar bangla, item süngdongji mesüka, tia ajak tizüka litettsü akoker. Aser ibaji asenok laishiba tenangzükbaji lir. Shirnoki Tsüngrem dak jenoker, parnok asoshi teimla kar, parnok teimla mesamar. Ibri nunger oshi nung süngdong tera dang ya sheresh. Aser iba sheresh, Ibri oshi nung ashibaji asenoki English agi meyipzüka bangla firmness. Anungji sheresh, tera baji akanga aliba, pa koba maka akanga alidir, pa koma ka tera yanga alidir, iba maji dang süngdongji alitsü akoker. Lisem lima nung süngdongtem, kanga tebur junga, nisung meimchir nem anisüngzük agütsüba, chiruru nem tajitsü agütsüba, item süngdong nungi tejang tajung tanga, tangteta, nübur nem agütsüba, nübur nem aküm agütsüba, tatsük lima nung, itemji kechi agi ta ser bangla sheresh. Tera jagi dang, tera ji junga yanga aliba agi dang, tera jagi tzü nguteta aliba jagi dang, tema nungji süngdong jagi aküm agütsür, süngjang agütsür, chiyongtsü agütsür. Alima meimchirtem, Tsüngremi yangluba takümtem, shirnok Tsüngrem dak tera yangluka ali, shirnoki Tsüngrem dak jenoka ali, aser shirnoki Tsüngrem den sendaktepa yuteter, parnok takümi dang tangar yaritettsü akoktsü, tangar nem süngjang tanga agütsütettsü, tangar asoshi teyari agütsütettsü. Asenok sasa masü, saka Tsüngrem dak tera yanga aliba, asenoki Tsüngrem angatetba agidang, asenoki Tsüngrem dak jenoka ali ta shidang, asenoki tangar yaritettsü, tangar moatsütettsü. Aser iba tatishitsü süngdong denji Yeremiai alima meimchirtem tejenok dak bushir nem asoshi metemdanga zülur. Alima nung meimchir ya teimla ka mali meliteter. Nia tebu ka lir. Tebutem yangi koi naka mener iba Tsüngrem o angatar. Nenok ya mapang ka nungbo chiyongtsü ya tema tokra bangla, ozü kibong ya ni kechi agi mesütsü ta bilemdanger mebilemdang. Nibo kanga dang bilemdang ao. Sen liaka, chiyongtsü makara bangla, shibai ayoktsü, shiba dang alitsü. Ni ozü chirtem kinungtsü ya kechi agi mesütsü. Alima nung ya, tang mapang ya tebilemtsü, onsara kümago. The whole world is facing a time of fear and concern. We are filled with worriness. Tetsübu agi, terata agi, koma süsü ta, temulungjang ajunga, mak yonga arur. Ita sena ajak agi, chiyongtsü alibang matur. Ita sena agizüker, chiyongtsü alibaji bilemdangang. Asüng shibang adok nungbo, ya aser maru nungbo ta bilemba agi asenoki chiyongtsütem alizüka yur. Tangar yaritsüsa, tia bener marutsür, kechiaser asena meperitsü akok nung. Tang aliba ya aser mo meyokra bangla, makara bangla, kechi achitsü ta bilemba agi, tanemi pei kümzüksa asoshi, tongtibangba kümdaktsür, aser yamaji asenoki lija liyonga anepalua benener. Iba mapang ya ali meimchir tangatetba nung masü saka Tsüngrem ta asüba tangatetba tamangertem, asenoki iba tangatetbaji melira bangla. Asenoki amangba, aser asenok tatalokba asen tensa ya ajurutepdaktsü kanga dang tasaka asü. Iba ama tia ka nung, asenok Tsüngrem chir ka ama, asenok taküm alitsübaji kanga dang tenüngdaktsü lir. Lisem lima nung süngdong koba nokdakteter, yamaji Tsüngrem chirtemi iba tensa, iba tia nung, asenok Tsüngrem dak teraji yanga melira bangla, asenoka lawa adoktsü, asenoka akoksatsü, aser tangara asenoki memoatsütettsü. Iba mapang nung, iba tia nung, lisem lima nung süngdong ama asenok tamangertem alitsü tenüngdaktsü. Asenok ajangzükba dang masü, saka asenoki tangara moatsütsüsa, tangara ajangzüktsüsa, tangara meimtsüsa, asenok taküm alitsüba, Tsüngrem chirtem alitsübaji kanga dang tongtibang kümo. Ni na asoshi sarasademtsür, ne taküma, ner kümzükba dang masü, na kümzükba dang masü, saka na ya tangar kümzüktettsüsa, tangar dang temeim sayutsüsa, tangar moatsütsüsa, tangar yaritettsüsa, tangar kümzüktsüsa, na tamanger ka ama Tsüngrem dak tera yanga alitsü, Tsüngrem dang tashi meshiang, aser iba tashi jagi nai ner kibong kümzüker, ano tangara kümzüktettsü. Iba taoji Tsüngremi ne nem agüjang, ni maneni sarasademtsür. J.H. Miller, American nunger literary critics ka, kaket zülur tajung ka, the fruits expected from the church, arogotem nungi süngjang nüburtemi imlabatem ta aser pai zülu. A church is like a great tree. Arogoji süngdong tuluka mesüka lir. Lisem lima nung süngdong tekümküm, lisem lima nung süngdong jangratemtsü mesüka arogoji lir. Tanela nung tsüra südaliba purtemi tejak meiba arogo dang yarutsüsa, sama aliba pur dang kodak indang toyutsüsa, alishi nung yasüdaliba purtem chiyongtsü agütsütettsüsa, mulung zürba aliba purtem mulung süngzüksütsüsa, teimla ka bushia aruba purshia nem teimla tasen agütsütettsüsa arogoji alitsüla. J.H. Miller ya shiba oji. Aser tanü tensa nung, iba putu tetsübutsü mapang ka nung, nisung aika kimaya malutetidang tsübu süda pei kümzüksa asoshi merangba tensa ka nung, Miller ya shiba, tamanger teinyaktsü, arogo teinyaktsü, taküm ka teinyaktsü, kibong ka teinyaktsü indangji asenoki bilemdangtsü tenüngdaktsü lir. Yeremia 17 tukong 5 nungi ti ta shiji asenoki züngra bangla, Kibuba yamai ashir, shibai nisung dak tamang akar, pa shi pei nok o nü kümdaktsür, shiba temulung Kibuba nungi meyiper, pa adak atemsang, pa lisem nung süngsem ka mesüka aser kecha tajung adokba mangutsü, pa arem takong linüktem nisung maliba metsü lima nung alitsü ta shia lir. Saka ni tao nung mezüng azüngba laishiba tukong dang jagi meyiper bangla, tukong 7 aser 8 nung shia alibajibo, shibai Kibuba dak tamang akar, shiba tamangbaji Kibuba lir, pa temoatsü, pa tzü anasa atemba süngdong mesüka lir, kobai pei teratem ayongleni yanga yoker, aser tatsük arudang metsübur, kechiyong la tutem tamak alir, aser nükraküm nung shisa mepulur, kechiyong lai tejang atangba manener. Kodang Yeremiai ali meimchir, Tsüngrem chirtem, Tsüngrem dak tamang akatsü asoshi, par nübur dang ajungmeso. Iba lisem lima süngdongji mesüka alitsü asoshi, pai iba denji metemdanga, par nüburtem den jembir, asenok takoksa ajurutsü. Koda masüba tia asenok dang ya arutsü. Saka shiba Tsüngrem dak jenoker, shibai Tsüngrem o nung metaloka alir, shibai Tsüngrem dak tamang kateter, pabo, parnokbo, parnok ajangzüker, parnok kümzükera, parnoki tangar kümzüktettsüsa, Tsüngremi parnok nem tashi agütsütsü, aser ibaji Tsüngremer tenangzükba. Israel nungertemi Tsüngrem oji azüng, aser parnoki Tsüngrem oji metet. Tenüngsangken 118 tukong 9, ibaji asenoki reprangdangang. Tongtibur dak tamang akadang nungibo, Kibuba dak temulung alem tajungba ta zülua lir. Saka item Tsüngrem o azüngertemi kodang yimaker aru, Babilon nungertemi parnok amok merendenzük, parnoki Assyria nunger dak, aser Egypt nunger dak jenoktsü merang. Parnoki lai obo metet, parnoki azüng, parnoki angashi, saka kodang parnok yimakertem arua Babilon chubai, parnok samatsütsü asoshi tenzük. Parnok tejenokdakji Tsüngrem obaji masü, saka parnoki Assyria nunger aser Egypt nunger dak, parnok tamarendak, parnoki jenoktsü asoshi merang. Anungji parnok tia takoksa ajuru. Aser Tsüngrem o nung shia aliba ama, parnoki azüngba ama, parnoki angashiba ama, parnoki mepenshitet nungji, parnoki ali meimchir, ali tashidak jenok nungji, parnok sama, parnok takoksa ajuru. Israel nungertemji Tsüngrem o angashir sür nung mepenshiba pur liasü. Tsüngrem o azüng sür nung parnoki Tsüngrem oji mepenshi, anungji parnok tesama ajuru. Anungji Yeremia 17 tukong 4-ji reprang, ni nenok nem agütsüba semang nungi nenok teka ni chiyokdaktsütsü, aser nenok memetetba linük nung ni nenok tsükchirtem nenoki tenzükdaktsütsü, kechiyong kü mit nung mi jangrua lir, koba teti jangrutsü ta shia lir. Tsüngrem dak jenoktsü nenok den jembia aru nung, nenok timtem mapa nung, lendong mapa nung, nenoki Tsüngrem dak masü, saka alima tashidak jenok nungji, nenok dangi tesamatsüba arutsü, Tsüngrem terasaba arutsü, Tsüngrem aina tokba arutsü asaji nenoki ajangshitsü, nenok takoksa ajurutsü. Lisem lima nung süngdong, aser tzü ayimba ngua tera yangteta aliba süngdong. Iba anaji asenoki angatettsü meranga bangla, lisem lima nungji süngdongji tapu ana. Aser süngdong tilatem, shirnoki tema nungji dang parnokji adoka adoker. Ai süngsemtem, tera junga yanga maliba süngsemtem indang. Aser süngdong kanga junga tashi ta aliba, tera junga yanga aliba na indang. Kodang tsünglu arudir, item süngsemtem, item süngdong tilatemji parnok tera yanga mali nungji, lisem lima nungji kodang tsünglu arudir, parnokji lisem denji külemi pungur wa adoker. Israel nungertem, Tsüngrem amatokba kin, Tsüngrem dak mejinokba kin, lisem lima nungji tsünglu kanga nüngdak, tzü kanga nüngdak. Saka parnok dangi tsünglu aru nung, parnok dangi tzü yok nung, iba jagi pungur wadok aser samadok, akoksadok. Kodang Tsüngrem dak tera yanga melilir, Yeremia-i shinübaji. Kodang asenok Tsüngrem dak tera yanga melilir, temoatsü arur sür nung, temoatsü jagi asenok akoksatsü sadang bener arutsüra lir. Tsüngremi yangluba nisungtem, shirnoki Tsüngrem dak mejinoki alima tashi nung jinoka, alima tashi pa dak jinoktsü asoshi meranger. Parnok ayatai, parnok akoksatsü, parnok samatsü. Kolosi tapu 2, tukong 6 aser 7 asenoki repranga. Anungji, nenoki kechi koda Khrista Yisuji Kibuba ama agizük. Yamaji pa dak liang, pa dak tera yanga, aser metenloktepa aser nenok dang sayuba ama tamang nung akangdakja tenüngsang agi moshia liang. Khrista dak tamang ayutsü mulungtetra. If we allow Christ to dwell in our hearts, asen mulungjang nung Khristaji aniokra bangla, asen mulungjang nung Khristaji mungdaktsüra bangla, Khrista amungba mulungsentsü nungi, mulungjang nungi, asen kümzükba ta masü, saka tangar kümzüktsüsa, tangar moatsütsüsa, Tsüngremi tashi agütsür. Aser Tsüngrem dak nungi iba tashi arur. Alima meimchir mulungsentsü yabo tapu aika meyoktepa lir. Alima meimchir mulungsentsü agidang bilemdi süra bangla, asenok mulungsentsü yabo Tsüngrem nungi aiben pilar, Tsüngremi memulungba aiben inyaker, aser Tsüngremi memulungba tem dang asenoki bilemer, aser asenoki iba shisatsü tem dang asen mulungjang jagi arur. Only the one who rests with the Lord. Shibai temulungjang jagi Khrista anioker. Pa taküm dang, parnok taküm dang, Tsüngremi anishisakoker. Parnok takümji dang, Tsüngremi moatsüsakoker. Parnok dakji dang, timla tasen ka adoker. Parnok ajanga dang, Tsüngrem taoji nangji tali jangja meteter. Parnok nem dang, Tsüngrem jagi ano tatok agütsür. Tanü asen lima, asen tia ya asenoki ken meyipa reprangdangra. Tanü tatalokba temi nangji asenoki reprangdangra bangla, Tsüngrem dak tera yanga melira, tanela nung kong sepaotsüba mapang ya. Tekülem maka, joko lokti senteba mali, pei sasa Tsüngrem dak tera yanga, pei sasa mebushira bangla, pei sasa Tsüngrem anasa mura bangla, tanela nung ru sepaotsü, tanela nung kong sepaotsüba mapanga. Tsüngremer temoatsü arudang, pungur aotsüsa, samatsüsa, akoksatsüsa, tamangertem aika kümaotsü. Iba tia, iba mapangbaji asenok arogo. Israel nunger yimaker arudang, parnok mulungjang tetsübu agi süngadok, parnok teimlaka, parnoki bushitsü tenzük. Tsüngrem o nung shia liba ama, parnok kümzükba, parnok moatsüba, parnok nem agütsüba, item ajak amadoker, parnoki iba mapang nung, iba tensa nung, tashi tulutem dak rangloktsü tenzük. Assyria ama, Egypt ama, merena Babylon nunger dena raratsü akokba tashi aliba purtem. Parnoki Tsüngrem dak masü, parnok moatsüba, parnok kümzükba Tsüngrem dak masü, saka Assyria nunger aser Egypt nunger dak temulung alem. Aser parnoki parnok dak jenoktsü asoshi merang. Laishiba nung, Yeremia ainkari shinba asangsang nung atalok. Aser nüktsü ima, par nübur akoksa bai nang pa tenükjagi ngua, yamaji par nüburtem takoksa ajuru. Tsüngrem dak teimla lir, shirnoki Tsüngrem dak jenoker, parnokbo kümzüktsü, Tsüngremi nenem tatok agütsütsü mulunger. Yeremia inketneri shiner. Saka par nüburtem, iba tetsübu mapang nungji, Assyria nunger aser Egypt nunger tamaren madakji jenoka ta. Anungji parnok takoksa ajuru, chuba yanir Babyloni bener lua alar jenjang nung toktsü. Adianutem, asen tejenok dak kechi? Asenok kechi nung tera yanga aka? Iba tensa nung, iba lendong nung, iba timtem mapang nung, ne taküm jenok dak, ozü kibong, ner kibong jenok dak kechi? Ner kidang chiyungtsü tera bendena akaba nungji na jenoka liasü. Nerbo par dang nung ya agitsüji, nerbo talir kar meteta lirji parnok dang meshitsüji. Ner asoshibo iba ya karji, ner asoshibo yangji reasonga lirji ta ner bilemba, Tsüngrem masü, saka alima tashi nungji dang nai bilemba liasü. Adianutem, ni tao nung asenok dang shiner. Asenok taküm ya, asenok kümzüktsübaji dang tongtibang masü, saka asenok kümzükera, asenoki tangar kümzüktsüsa, tangar moatsütsüsa, litettsüba Tsüngremi asenok nem tashi agüja lir. Tsüngremi asenok nem taochi agüja lir. Ali shi nung dang jenokti sabangla, ali takaba nung dang jenokti sabangla, ner kümzükbaji dang asütsü. Ashiko Tsüngremi memulungba sabangla, nera mekümzüktettsü, ner jenjang tamajungba aitsüsa arutsü. Saka Tsüngrem dak jenokba purtemibo, pei kümzükbaji dang masü, saka tangara kümzüktettsüsa, kiyonger kidangara kümzüktettsüsa, inyaktettsü aser ajangzüktettsü. Asenok tanela Tsüngrem dak yanga litsü. Tsüngrem o asenoki angashiba, küm tepiyong asenoki angashi aruba, item Tsüngrem o to asenok mulungjang nung reasonga yua. Item o jagi asenok den jembidakja, asenok taküm lendong timtem ajuruba, kechisa ajurutsü li, kobaisa asenok amok merner, item ajakji liaka, ni Tsüngrem o angateta lir aser ni Tsüngrem dak tera yanga lir ta shirnoki shiteter, parnokji Tsüngremi kümzüktsü, parnok dang Tsüngremi taochi agütsütsü, parnokji Tsüngremi kümzükba pur dang masü saka parnok ajanga, parnoki tangara kümzüktettsü. Iba taochi, iba temoatsü, iba jangratemtsü, iba tashiji, ner kibongi nguang, ozü kibongi ngudi arung, aser nübur kümzükba nung, asenok ano shilem tajung agidi ta, iba o ajanga ayongzüker, Tsüngremi ano asenok ajak maneni moajang. Amen.